Hello family members, sob ke welcome kuri ase aro Yimkhiung Metümnyo festival salam janai di ase. Aji bi council khan pra bosti te leaders khan invite kuri kena ase. Tate jai kena program kenika lobo, etu sob dikhai dibo, etu pra ami khan pra last tak sai dibi de koi kena etu janai di ase. Mani bisi ngato, atanki tamkin damnaba, el kimusu pastor, abike dam kimusu. Mungshi jihang. Yinmi chingla bo isa khümkhit rü, isa münga ji rü, Thrünpuh nü kilim makshe ato jihchoh. Ha kiulongpung ching akin rütsü rübo atungpuh. Aji abuhnü atungpuh Thrünpuh, nü mümükheahkhi kim lün ching rhimode la tarikhi atungpuh Thrünpuh, hojurü lümshride atungpuh Thrünpuh, khihni akin rübo ha tampung ching azaba atungpuh Thrünpuh. Nü mungtsü kiulongtsü azaba dongnüm atungpuh Thrünpuh, khihni atungpuh Thrünpuh. Isa aji abuh yakli she mübahkhi müchamkhi tütüshe atungpuh Thrünpuh, hojurü lümshride atungpuh Thrünpuh, khihni ha akin rütsü rübonü ha ching langkhi de mungla atungpuh Thrünpuh. Nünü langkhi ja, nünü soja, khihni ki mungshicho. Nü rhimo ki kheak rak ki tüken bo. Hojurü lümshride khihni mungla atungpuh Thrünpuh. Nü munglang shicho ha alala ha. Ha alala ha nü zikhi langa atungpuh Thrünpuh. Mungong hi ato kamshang. Atungpuh Thrünpuh, aji abuhnü tümü rhimo tari khean atungpuh, hojurü she mübahkhide, hojurü lümshride, nü mungshide atungpuh Thrünpuh. Isanü kheak ahori, kheak rakde, shuh ahoride, ubuthsüde nünü lümlung. Ato program ato mütsa lalashe atungpuh Thrünpuh, isa anikhitkhi ayannü, isa tsükhinü atungpuh Thrünpuh münchi khülang ha thsakhambah lela. Thiyutha rübo küdükhüh la atungpuh Thrünpuh, shihcham ching küdükhüh tsah la atungpuh Thrünpuh, arünü shihcham luchoki atungpuh Thrünpuh, isa kinrü tsührübonü she amüde lümbah. Hoju ching shuh ching, hoju ka shuh ching atungpuh Thrünpuh isanü lümshride, nü ki mungshi ato jihchoh kheak ha kim chingnü lümbah atungpuh Thrünpuh, nü mihtsürübonü atungpuh Thrünpuh, kim aki kheak atungpuh Thrünpuh, aji abuhnü rhimokhi, thiyu mütsan anü rhimode kheak rakde ubuthsü la. Jisu mojenü tamkhüntamnüchoh lanü nü mulong thsah. Amen. Isanü aji kinangde, isa alalanü aji abuh makshe de, isanü aji de kachicho, isanü aji wa ayungbo aji wa tümü mükakam. Tütüshe ha 2025, ha kam, Metümnyo münchi ha ju, isa ko aji wa le, thangju khülang ching, chibi khülang kheak, yakzan khülang ching, isa aji kijunü, chimbo umre ta kamsha ni, isa alo mi ching aji kijunü, mi ching she chimbo umre ta kamsha ni. Te hoju makshe. Ati bia yong bia jo, ata kam jo, ate mo mela. Yo bia she, isa mi lo lang she, ate som hung ba. Fellowship program mini phung lang she. Mini phung lang she. Te ro kuno hoju ta hum da program dulu wa le. Isa chang ju, isa bor sing she. Hoju. Mung ju. Mung na mung khülang sa la jo. Isa mung chak she. Mung isha ne. Ye so wa isa council VDB ne. Ni ju program so wa le. Ju le ji de. Lim bia re alala kunung kunung sing ne. Aji yok ya. Tele kiji, nüsabonü aji shinangde. Ha kim ching, asüh sa tode anto, tele nüsabo aji yokur alala, nüsa alalanü asüh tari kibong ya. Makshe, tüsho, isa alalanü mükhe alale. Metümnyo ha ju, nyo samsho tüsho de la. Aji ya ju ching la. Nyo samsho tüsho. Nyo samsho ju tüsho de la. Mo ju nü, alalanü mükhe ala, tele kiji. Alalanü, alo mi shimi tele tüsho she. Tamkhüntamnüde, tsude nyuang, tsude nyuang, yambok ching, tüsho society ching, kheang ching, kiulong ching, alalanü shimülang aji wa le ta hungtamnüde, tsude nyuang de, tüsho, ini ika yang ching, asih ching mung ching na ha ching, asih ching thang om de. Münchi akin na chu, teaching arlo cho, Metümnyo yu khean, tem ching bulu cho. Jua ching, ching bara. Kon chairman. Kon jua ching. Jua ching, ajo ki ching. Isa pastor, woman pastor. Wo ching ko ko la. Ching ching ne. Tüsho, atun ko ching ne. Ajo ki ko ko ka ne. Masala la ki. Ako be ching ching. Makshe de, thade akin, nüsani uji kishibla. Aching, jilbul, thunyu mungji kudari ki, tuken tashi tuya. Yo, pala la. Nüdu dishe, ya ata kilama. Tena, jilbul tuken dore nüsa la, kama jana. Aji abu la shi dirwa. Jilbul la shi dirwa. Wuju wuju na. Jilbul na, temu thunyu mungji kashi mung suba la ri kena. Yo, ala la shi dirwa. Saka na alo shi ku atu. Te jilbul la shi dirwa, jilbul la shi dirwa. Wuju wuju na. Nüsa la shi la, nüdu shi ma cha shi. Jim shi au shi, la la shi. Wuju kya shi la la shi. Aji la la jim ta. Ye de la la shi. Mu shi na shi. Thong wa shi. Wuju na la. Wuju na. Tui shi sha shi, nüsa ni kya shi. Am kya shi. Numu kalo sun kya na. Ishibla. Isa jilbul thunyu khean ju, thunyu mungji ai khülang ladardo. Jilbul kha jingkung thsübah le thunyu mungji ai khülang ladardo. Tütütüshe, hojurü alala ching ahibe. Isa ha trükhan isa la arihako nü. Trüknü isa la sho, hara hara müjimnü de sa le, pala. Te thsübah le, mahsam lang jimla. Te, isa yimchung. Jilbul thunyo mungji shukoh la riki. Kak ahi bu wushe ba ba le, mahsam lang jimla. Mahsam ju künü le tüsho, Wünsünyo khülang, Metümnyo khülang, khihni ha. Saka alo tüwa, hanyo wa se saka Tsüngkamnyo. Toro, saka khülang lang la, mahnyo ho wa do. Wünsünyo ho do, Metümnyo khihni mung la. Saka Tsüngkamnyo lang lang. Hajala de. Tele khihni ha ha she, rin chungbo chungbo namo khikhi athu ki sala de. Ye sana de cho. Tümü na le de sho. Shi thunyo ching, Tsüngkamnyo thsang, Metümnyo thsang, hande thunyo ching, khiungkerem i handarübah le, nyodabah shi moko. Kutsüp müla de la so de la de, jibe khenji. Tsüngkamnyo thsang, Metümnyo thsang, i ha mülang yung ha ju do ching, lakhi ni zir de le. Tsüngkamnyo, Metümnyo hani küpü ching anü, i yunü khiungkerem handarübah le mo. Isa yung ching nyodo mung shi sho, nyodabah do de thsübah le, kutsüp müla de la so de, ching de la de. Isa jaka hoju ju, tümü nü le de sho, khihni jisu kiulongthsü thsübah. Jisu mürü ta ki lin ching. Amüshe achuk ta dünji. Isa jirin isa bürün ta ta ri ki, tak ta dünji ki. Tarü sürü ta jo, ran san. Tümü sürü, isa kiulong isa mi san. Sürü, sürü ta tarü. Ay, ma shang shang sanji. Ju shing sürü tüm isa tüm de sürü. Hande Dimapur Kohima hande uchuki. Tüm sa bai. Ma ni isa mi dünji lo. To, tak lo mi ma shale. Sürü. Bas kar shing ne. Isa mi tüm de bale. Tüm de bale. Tüm sa bai. Dünji ki, alan mi sha. Dünji ki, tüm de shi. Wo, ha, yimchung, tak de rin chung, chung na amu ki ki. Thunyo mungji sala de. De, mürü tü tsani she. Khihni isa thunyo ching ha, de asi de. Nang ki de so. Isa na so ta la ki. Thunyo isa thunyo chung so de rin yang, han za gu sa de. Ya mu. Ha de isa na so. Tümü si yimchung de thunyo ching ju. Ho ala i han za sha wa de na. I han za mu. Ha da ta ki. Bu de la ko lo ga ri ching na chung za ki. So na ma sha da dang. Tele ma nge ki sam ki dünji ki ju ne. Mürü ko shi ming so lo. Ta da yimchung de thunyo ching. Ni bu ju ri mi se. Chung ki ma da wa le nyu da wa se chung ku tüm la ko di ki. Tak de lang. Rin chung ko chung la mo chi ki thunyo sala de. Mürü ko shi jimla le sala la na ha. Ma zan de. Jimbah le ka jim kong si la ne de. Thunyo mahsam ju. Wünsünyo khülang, Metümnyo khülang, Tsüngkamnyo khülang, khülang shi. Kukul ju kak khong ba de la, khülang shi sanü. Zeri jimbah le. Adung ko thum mü ta de. Nü mi sala ni de. Ka jo. Khihni ha. Asong isa jiri bul ju. Kiulong ji ji de ya. De kiulong ji ki ju. Manye ki la, manye ki ji so de. Khire ji sho. Khire de jak se ba. Jire ju, khire sok da ji wa. Ha da de. De le ho ji she ki ji. Khülang a, i ba do. Khülang la isa ni, khire sok de a sa bu chong da. A chong lang ni, ha lang jing la de. Ni la ha, don chang de mi shi. Tuk tuk la ki don na le chang de mi shi. Ta le chi ching a. Ai ni kü mi jing ni shi. A chong lang ju lang shi jimbah le. Ka le de ju jimbah le, wo sa a de wo ju. Kya de a chong le. Do wi de. Kya de a chong le mo. Ka le ju la shi bu mu la ba. Abu nung küzlam chuna alaba. Dan jojo public alam chun mala hok dan kalun tu shi. Ko ju mo ju ni. Mi zi mi do siwa ma zile de siwa le, kiulong siwa ju ni kalun tu shi ba le. Ta ka hi kamar na aku siwa bin ba. Te sa de ke ching. Ni rum ma le te sa ka. Ko ju mo ju na. Te sa de ke ching shi ba. Khire sok ke je ji a. Te siwa ju ma zan ba le. Yim kim, yim kim ya lu shi ba. Te siwa le. Siwa ju asi de. Yang ken ni de de siwa le. Hadi jidala di, rung alala chi. Asi yang jidala di, isa ko ju. Manye ji hung mo ji ki ju. Nasa ba ji, aso la sa ji, manye ji so de le. Lang ki na hadi mo di ki de lum. Ta, mi zi mi do bu din. Public kre. Lum cho ari shi ko sung ja ba dan. Ni mo ki de di ki so de ala ti la. Ko ji jimla le. Isa na ha chi ke de tangin de. Ama ni ma kun de, malum de. Oh, tak tak da na jimbah le. A du mo tu, aso ko shi mo mi sala ni de. Ko ka lang sa jo. Chine, cham jing wa la. Tele, atu so, ai yam lang ai le. Ha, isa pon chimi yang ha. Kum ku lima ha ju. Tele, khihni si ki sho. Yun ha ching ha. Ai di ching. Khihni na tele chira da tu jak bai. De su ai di ching du ho da shi wa. Ho ju shi ching. A ching da si tok ba le a zo. Ju ching tak ma si ba. De su ai, chirang ching ju tu ni je ka na ba. De su ba la zo. Hoju shaka bu ju, ha ju tiam a da. Hoju, ri ju zo shi, chirang a da. Ha shaka bu ha, ti khu, ti khu, chi chung mahsam lo. Mahsam ja de lo ba lo ba le, ti khu ya zo ba, ya zo ba le ju ba le, ti khu ju zo ba, ti khu ja ka bu, yukhu, pung ching lo ba chuk ba le, shu ha lo ni shaka shu ba, a chuk ba, shi ju sem ja, chi ba ji shi ba, ya su ba le, hoju ita ka yukhu ju. Hade mahsam ji mu ki ba le. Ho, ne la khu di ki dan tu dan tu ani sang he de so ba le. Hade ju bi ba le tem yo tu. Pu ha ki a ki shi so. Yukhu a ki pa ta da pu pu ki ba ki ju. Pu nu won zun ju. Yu so. Tem ja kre ne pin ji ba. A de ne shi ru khu lu de ma de a la kya. Tu nu kre na chi ru ju lu ba. Tu nu ju ki. Tem ja tu bi na shi de. Pu ba shi da de ki san na de ne da de kya. Ye ho tu ba la. Ha jo. Ama ni gu. Yang shu kya ma zan ju. Metüm de sa ju. De metüm ga sa dum. Ho, metüm ga sa san dum. Metüm de kya ma zan ju. Are ne metüm de kya la. Ha nang ki metüm ki ki, metüm ki sa ki isa nang. Dezi isa nang lim ki jo. Yang shui ki ju. Khungarü, khungarü ju. Izirü ju atsürü. Dele izirü ju atsürü ju, nimung phüngü mung mula dala wa do. Isa nang ma shi de. Zirü atsürü zi be sho nimung phüngü ju mung mula. Atsürü nimung mung ki ki so. Be sho. Ki ni ki nimung ki ki so. Ki ni rin sho. Shi do ni shi do. Kama mung alala ni. Ni sho. Khungarü atsürü shi, atsürü. Amung kode jiji la, ju de, hoju de jiji. Ju ji. Sa ho de jiji la. Phung hoju de jiji ha de. Mak shi. Ha de lang shi de ke. Dele hoju kyang shu ji de la. Atsürü la ju mung ji. Atsürü la sa ji mung de. Ho, shi ba la ju de la. Dele izirü atsürü ju, aliberü mung to. Dele aliberü ju, nimung phi, nimung tak nimung ba, nimung phi ju mung la. To, hoju mung la. Api nimung ju, aliberü, aliberü mung ji la. Ma ji la ke, shak ji la ke, ma ba ai. To. Atsürü shi aliberü, aliberü. Mak shi. Amung kode jiji la, shak ji la de jiji. Mak shi, de shi. Rong ka sim sim ji. Ha de kama shi la ke. Hoju amütsan, aliberü ju, phungu. Izirü ju, atsürü, dele, khorok ni, khiba da ji la. Izirü bu be ju, aliberü le, amung ching, khung ni ba da ji. Aliberü, khung ni mung arü ki ki, aliberü ni izirü atsürü, so di kya mung da. Khiba da ji la, de, ni ba. Dele, yapsu ju, asiri ba yo hoju ju. Chak ya, asiri da hi ba da. Dele, alang ki le, mak shi de, alang ki, mak shi de, alang ki. Ju asiri de, ha de, yang ki, asiri da ji. Hoju amütsan. Mezi kilang de, dele amütsi yung. Dagi de. Ha ha. Ren yung mo chungo na atu ki tsi ji do de la isa lim ke. Adung ko mak shi de. Isa jiru buru. Arü jingan, arü tam kendam, arü chungo ju. Chara bu. Norang chang bu. Ha de saya. Tenyung rim bu. Alo rim bu ha de saya. Pe chaka ju tsima da. Kak ba do. Chaka adung ri chungo. Jisu. Tenyung ri chungo. Adung ri Jisu, nung le jang ki, ha de sa ju. Dele hoju tsi kya la ko, nung lang sang ko, tenyung lang ko, alo lang dikhi tsi, kak ju wa. Adung ri chungo. Abu Jisu, ha de, isa ne. Ying an chi, ying an le. Ha ha, isa ne asi de. Isa ji, isa bu. Arü chungo ha la sa cho. Isa ki, nung chungo. Atümde chungo na aji ki, de ren chungo na nung ji ki, mo sa la de. Ha lang tor jo da. Akin mi zra la, isa la kin la. Ha bi ba sing chak ya. She bok chang she, yu khu yung ki mla de. Yu khu yung mla. Alala khu lang. She bok chang pa bu ma de. Yu khu mu de. Yu khu mu khu. Dele chak ka jo. Ya khu lang kam do, de she. Khiri khiri ne, ne ro me de. Wa de man sa de ki. Khen ngala, khen me kya kisho alala. Alo mi yak la jol, alo mi zra le. Isan kitu mata ji. Zai she, yu ku chung ki, pa ku chung ki. Mula de ba to, de. Alala, akin de mi zra la, de de. Dele sha ka, yu long alala ching, yim chung mi zra bo. Ship lim, an yu lim, de jing lim, tu lim, ka ta ka chi pi ching. La de la ne, ko tu yu long alala ching. Pastor kak du khamla. Women pastor kak du khamla. Youth pastor kak la khamla. Choi chak ya. CD, chel dek de atsü ba, CD la khamla. Choi Sunday school teacher atsü. Mungji mungji, sha la khamla. Mungji khamla, zo wa. Tak ajir la nga, isa la la. Hoju mungji na. Jiri bul yak la ko shumo. Alala. Aba abi, sha u sha ba ba le. Ma asam ju lang jim le le. Ma asam ju lang, isa ne. Ha jim mung sü ba. Mak shi ji, mung mi sü ji. Chini zi bo. Zi bo she. Chi kambo, me de mu ching. Shirü kyang shu ji de ne, zuri kyang a mushu. Ishi mushu, nasa shi mushu. Zui shi kambo shu alar shi zirü bo, kam khalang ban shi alar bo, tümü tümü mung ji alar bo, kyang shu ji mushu. Ta, chi kambo kyang shu ba le, tümü mung chi shi ba lu ba tong lim biang, miru kütük arde ne, zuri lang kyang shu ji. Isa la sa, dikhi masa, isa alibe dikhi masa. Atsürü bu shi, sum dikhi masa, alibe bu shi, dikhi masa. Hoju kyang shu ji, mak shi ji de do. Atungpuh ju nü mak shi ji de. Sakam ji kilang ale. Isa la nü ha ha mak shi ji de. Isa ha lün ji. Jisu lün ji, Jisu lün ji. Isa la nü asü de. Ha jung jung sü ale. Atungpuh ju mak shi ji. Kürü mung mi sü de. Nü je bu je de. Mung mi sü la nü de de. Ini shi ju nü yu arung sü tamale. Mak shi nü sa la la chim mung shi. Kürü mung ju. Dem dik dik. Alo mung ji de. Ni walang shi de. Ni alo mung ji. Yangde, isanü küdükhüh, lansu, nüsa alala asürü, abuyu, abayu, ayide, arükhi, isa council hode, ha, tamata. Tümüde arüsü mungushiya. Shido shido, hachaknü, attibe. Aja ko de so, ni tsuba. Deni sa chak nung lam la. Bunung kanang chimjiu, hada halang, hada ba. Halang tebeni da. De. Halang top yeja. Hani sho. Ai, do. Ha gülümbong shi shetana. Ni shi do. Ha ma ye. Gülümbong ju. Ai ni mala. Ami ju nang la ba. Tümüno. Hanu nyala. Tiba de. Hade lang de. Isa sha wa shi. Hade ya ku de la shi. Wo me yang ku. Yo de sha. Atu kama. Mukam di di sha akam kama. Kumo ni shi mu ni helwa. Aja ko chin di chok chok. Aja ko kumo abi la chok. Ni sa sha che sa. Kumo sha ba isa nung. Chaka se shi la. Kita se pang sa. Gimana? Aja ko lo aja. Mak se chok. Kumo di. Pabili ka. Ako isa la. Ang yak sa la. Luka siya ano sa chok ba. Ni di lak sa isa na. Ini si tu control di isa hanya na. Council ang tu si, halo yung ba lang control niya. Halang pun siya na. Siya na. Amo niyo. Mo tu yung ba yung tiyuk do. Ano yung kikita mak sa chok? Ime sa hachang na ati be yung pun mo na ni. Ye. Kaya. Tini sa ju, sa ko, jibu nyo si sebo yo. Ini di man yo sa ko. Amba ini sa ko ma ko. Mo si sang. Ini si sing ajak lo so. Last ko bu yo. Sa. Jibu nyo ju. Bolong gi sula sa ko. Sa ko ju lang sa so. 2026 November le. Limchung sapla ne timo mula balang bisu. Bin bala de. Ado so aja buju. Lakoni tet prok du et sibari. Lakoni limchung di so gulung gulung kiji et du. Ne a den. Lakini chukumu hada ni kate. Lumoni yim chung luboni lita je bala. Kutu kutu. Yim chung di sho. Sama jin ni wuni, siya kutu kutu lan. Ya dang kang le ya. Ele jumoni, hatu hatu lang ba, cuma le. 7 to 10. Anen, hojo de. Kinyan ni, tukwa. Ele. Ki itu, kusa. 2026 nü rin sho VDC yo approve resolution yakzan pholang kichim lawa. To, hoju VDC ka chinang mala. Ishe India government yo nang shisha approve salo. Lalo kichim bu mala. Nü sama shaba chiti. Lalo wo, ang lalo approve lang bu tusha na kamisha. Ito stress hoju lim dala sha. Lalo ki India sa VDC na pholang kichim. Yini de kinya wa do. Yini si bok tiba. De suba le, si ju ajim si chungba le. Aksali de ama de tiba. Si do bodo mung ni mung ju. Si ju alu awa so. Yini de. Do hojo. Sarba de. Ta jora mana ki. Ajora mana ki, ani be mana ki, ani bo mana ki. Kima bo kima de di kiro. Yini mung ka sa. Ni de di cho. Ache kun che tu dang chaba. Mo jin dang jin ma chaba le. Next mo jin ba le. Wo iti shi. Dre. Ang sa ne tu ma sa la le chi yan. Ang che chaba la ba. Na kwa dang. Ache sa la shon sa na ang che ta. That's why you go to Timon. Ba shi. Yo ho bin sa ke len. Ki ini asing de, chumok ni sa sang asing ni ha shi sa ki. Chumok mung shi de. Chumok ni mak shi de. Isa kang sen sen sa podo sa. Shi de asing de len ki cho. De ini asing sa ma sa. Mak shi. Mai da ha, podo ko ma la ro mo ye ta ke so. Program ha kheam bale, isa council committee bona jingkong sakha malo jela, jomona, minchi kheam bale, shelam she muto da, alala, jing tsura bale, samaji bale de kiki ye, ani sagi tagi to. Minchi akin achu, turu kuching achu, akheam damken damdeba, achangla, Associate Pastor Wamin, abi kilam kiki. Isa lala minchi bale. Tine isha neme la piki ko tarang do piki chombo. Nüzi ki ding kya, mak sha do chicho. Kin te sho thang dong alala ne yua. Nene ngi te ba kilim. Lümlong chicho. Pa te bona. Lümlong atsu chine. Ha khülang meeting nü aki kipa lebe bale. Tüsho development ching. Ata sü da sü khyang nü. Makshe ata ching de tüsho küsam ho ye dam lim tüsho nü mung sü chang. Thünio ya lo lümshe de hümrang ching limza.